Tumben Nanang ningalin Nani, semun Naniné ocem to. Bedik sing ada apa ngenah gembira Nani dadi generasi muda, apa né makada? Aduh, Nang. Saja cara munyi Nanangé marau, bedik sing maimpas. Bingung cang dadi generasi muda, Nang. Ané ngranang Nani bingung dah? Salah satu kasus, mih, berat asalné. Kasus apa to? Unduké jani, Nang. Lemahé jani ané madan Saniscara Umanis Watugunung. Oh, dina Saraswati jani dah. Hari turunnya ilmu pengetahuan to dah to. Jani, di lemahé jani, di dinané jani dah. Apa lantas ané ngranang Nani bingung dah? Kéné, Nang. Dija ada sulur. Sulur apa to? Suluré kéné, Nang. Cang maningeh orta. Nah, sing orta petek, liu masih nyambatang, Nang. Koné di lemah Saraswatiné. Engké sing dadi mamaca buku. To ba cang sing setuju. Sebagai generasi muda aja berontak jiwa si aku, Nang. Wah, jiwa si aku dah. Wah, bungut Nani, ya. Ao, berontak jiwaku, Nang. Ané ngranang Nani berontak tekén sulur dina Saraswati sing dadi mamaca buku apa? Dija ada sulur. Koné hari lahirnya ilmu pengetahuan. Patutné pelajin pengetahuan. Yén sing baca-baca buku, sing ngelah kaweruhan, sing ngelah pengetahuan. Ih, saja to dah. Beneh, Nani. Oh, kénkén beneh, Nani. Kéné. Bantenin malu buku, hormati buku. To kan bisa wujud. Begitu lantas? Isiné hormati, pelajin, apangné nyusup ke otaké, apangné tawang. Gitu marau kenehan cangé. Ih, adéng-adéng lu dah. Nanang, Nanang setuju aja menyinci dah. Né, wadah Nanang dadi nak tua, ba ngelah panak generasi muda né kritis to, masih jenuh. Né ba Nanang demen, oh, coba jempol buat Nani to. Ao, nah, amen Nanang setuju. Kéto papineh cang, Nang. Nah, ba, Nanang, Nanang setuju ajak papineh Naniné. Aduh, mada, aduh, mada. Generasi muda, milenial, generasi Z. Lah, patut kena cara Nani. Di saat Hari Raya Saraswati, suud mantenin buku lan pelajin isiné apang tawang. Ao, nah. Dua belas setengah. Lontar koné sing dadi baca. Mara baca terus tekén penyuluh basa Bali, lontar pengayam-ayam. To ada. Ada, nah. Lontar kawisésan sing, lontar nak matajén. To ba ulian pas tengah. Ao, Nang. Lan, Nang, lan, Nang, mabakti lu, Nang, Saraswati jani jak mabakti. Suud mabakti, marau lantas mamaca. Setuju, Nang? Thank you very much. Jadi, yastun cai cenik gila, sakéwala gedé papineh Naniné dah. Nah, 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 nah. Sing ja ada istilah nasikin segara, nuturin nak tua, ba beneh to papineh Naniné, lan, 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 jani dabdabang, dabdabang ke sanggah ajak mabakti dah. Ah, ayo, Nang.